आ रे टुरा, खाना खा ले। हव वो, आवत हंव। हाय, बन गे, बन गे वो। देख, एकर दिन म बने सारा। पापा कहाँ हे? दिखत नहीं। गे होही रे कोनो कोती घूमे बर। जानथस तो ओला फुरसत नी रहे दोस्ती यारी तेन ला। हाँ। तें खा, ओला छोड़। अकेला कइसे करों, खाए के मन करथे। ए सुन ना माँ, एक कटोरी में साग दे तो। का करबे रे? तें दे ना वो, एक कन काम हे ना, दे ना। ए ले। मैं आवत हंव। कहाँ जात हस रे? संबंध बना के आथंव। ए काका, खाना खात रहे का जी? खात हन गा। हाँ, ए ले चिकन साग। एकर का जरूरत रहिस धनेश? एकरे जरूरत रहिस गा। ए दे सुक्खा दार भात में खात हस नहीं। एकर खरी यू चीज ले ना, मोर घर बने हे आज। त देख, आज मोर घर बने त मैं लाए हंव, काली तोर घर बनही त तैं ला देबे, हिसाब बराबर। तभे परोसी परम मित्र कहलाबो जी। हाँ, हाँ। हाँ, ले चल, ले खाओ, खाओ। ले जात हंव। ए काका। हाँ? कहाँ जात हस? अरे डेढ़ सारा मन आए हें त कुकरी लेके आथंव गा। बढ़िया। ले, ठीक। हाँ। अरे एला अभी नहीं खांव, टार ना एला, टार बाद में खाहूं, टार, टार बाद में खाहूं। काबर रे? अरे कका ल कुकरी लेवत देखे हंव ओतका बेरा, ओ दिन मैं छोड़े हंव ना, आज मोर घर लाही, उही म खाहूं। अति यार, अति यार। पर घर के खाए चाटे ल कहिथे। हाँ, आते छोई मसाला डालत रहे, गुंगवात हे बढ़िया। धनेश, हाँ। खाना खा डरे? अभी तो खांव का, कह दे, नस्तीस ले दार भात में खांव मस्त। बढ़िया। ए ले तुंहर कटोरी। धो मांज के लाने। साग, साग, साग। अरे वो डेढ़ सारा मन हमर आए रहे, इनका दू-दू पर खुद हमन पूरे हन। ले ठीक हे, मैं जाथंव। एकदम चिपास हे रे। दे वो दार भात में खाहूं। दारो ला तो बिलाई चाट दिस रे।